Wemvdv̀mø yalòng svng tøp wa èdøm èsháshì nø, vkǿ pè nø kalvng karvtø̀ taq di rá we svng chø̀m angkvng pèí lá sháò pà í nìnø, angí pv̄n vshvt vsù ngò nø ang chø̀m svng cvt mvdvzá rò ni we íe. Wedø í rvt nø, namaq gø vlú dègǿ dèchøpshì danøng pawalv́m wani namaqí ang dì daqe mèlv́nnøng rvtø̀ taq le, vsvng angcè pè nga nø dilv́m dv́nshø̀nge wa nø Yesuí shø̀n ò mungkà Luka lègvt 12 tut 39 cì kèní 48 cì kvt dini dvdv́m vdu we tvrà íe. Vmungkà kvt nøngmaq dvdv́m we rvtø̀ taq Yesuí shø̀n ò lv̀ngdø̀m niq kvt nø vkǿ pè nvng shvbú ngò wa mekvt nøngmaq yamukà yv̀ng tá lúnshì. Vkǿ pè nvng shvbú ngò nø kadø í rvt í má wa nø, nøngmaq kv́mshì we angcǿngcèrì dvpvt gø vkǿ pè nvng vbúng we mvgvm mvshvla we bv̀nlì rì gvzá vl mekvt nøngmaq dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Vsvng ó kv́mnøt gaq kǿlv́m, vzv̀ng góngshà pvlacèrì gvyaqshìlv́m wedø í we mvgvm mvshvla we bv̀nlì rì angpv̄npv̀n yarvgaq yv́ng nø v̄le wa mekvt gø nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Yarvtø̀ taq nø ya social media wa we phone rì internet rì taq kèní dø̀ngku gvyaqshì we vsvng rì gø gvzá vl mekvt nøngmaq dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Zìlv̀ngrérì yvhøq yv́ng gø ya social media taq kèní, social media wa we internet phone rì kaq jø̀ngjǿng vjú vl dø lv́ng mvsháò rvt nø, pvlacè gø góngshà gø wedø gvyaq mv̄nshì we zìlv̀ngrérì gø yarvgaq yv́ng gvzá vl mekvt nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Í nìnø lv̀ngdø̀m niq wa we rvtø̀ taq jø̀ngjǿng ya nøngmaq vl we rvgaq rì muqlàng rì shvngbe gvyaqshì nø, nøngmaq vsvng shvngbe gø gvyaqshì nø wedø shvrelv́m tvrà í we svng Yesuí shø̀n ò mèí. Yesuí shø̀n ò lv̀ngdø̀m niq wa we tvrà taq nøngmaq pvlacè dvpvt kadvgvp íní gø vyáshìlv́m dvpvt Yesuí shø̀n ò, pvlacè dvpvt kadvgvp íní gø dvcøpshì nø cúnshìlv́m dvpvt Yesuí shø̀n ò lòng íe wa mekvt nøngmaq dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m niq kaq nøngmaq gǿrv̀m ó lv̀ngdø̀m niq wa we tvrà kaq nøngmaq kagǿí gø mvsháò. Vrá nø Yesu vkangpè gvray angcè pè Yesu vní baq wa we dilv́m rvtø̀ kaq gø nøngmaq mvsháò íe. Í nìnø nøngmaq cúnshì we rvtø̀ vrv́m yv́ng gvray mungkà kv́mnøt tvrà taq kèní kadvgvp íní gø cúnshì nø pvlacè gaq dvcøpshì nø Yesu ó jejú gvray ó vkangpè ó jejú vtvng lún ò taq kèní nøngmaq cúnshìe, dvcøpshì nø cúnshìe wa we kaq gvrayí shóngshì rvtnø íe. Pawalv́m wani nø dvcøpshì we tvrà, tvlú dvgǿshì we tvrà, vyáshì we tvrà màvl kèní nø pvlacè yv́ng gø gvyaq sháò tvrà v̄le. Pawalv́m wani nø vkǿ pè nvng vbúng we mvgvm mvshvla we bv̀nlì nø nøngmaq vdùng yv́ng gø yarvgaq yv́ng gø gvzá vl we rvtnø íe wa mekvt nøngmaq dvdv̀m lúnshìe. Wedø mvgvm mvshvla we vkǿ pè nvng vbúng we tvrà rì shvngbe taq kèní lut lúnlv́m nønggøt kungà rì shvngbe nø dvcøp dvgǿshì we tvrà taq kèní gvray ó mungkà kv́mshì we tvrà taq kèní dv́ng lúnshì we jejú v̄le wa mekvt nøngmaq yamukà taq kèní dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Wervt nø dvcøpshì we angcǿngcè gǿrv̀m kaq gvrayí kadvgvp gø shóngshì rvtnø nøngmaq ó pvlacè dvpvt gø góngshà dvpvt gø yarvgaq yv́ng kadø í we rvtø̀ taq íní gø vyáshì nø dègǿshì nø nøngmaq cúnshìe. Kv́mnøt tvrà taq kèní cúnshìe wa í nìnø lv̀ngdø̀m niq høq ò íní gø shvrelv́m tvrà màvl wa kà íe. Lv̀ngdø̀m niq wa we tvrà kaq jø̀ngjǿng nøngmaq lá ngò taq sórí dvgá rì kaq vkwìn íe lú nø yadø gùmsùng láò rì gø v̄le wa mekvt nøngmaq tá lún dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq nø lv̀ngdø̀m wa we rvtø̀ taq nøngmaq yarvgaq shvngbe gvyaqshì we, nøngmaq pvlacè nvng nøngmaq góngshà shvngbe gvyaqshì nø vmáng nø wedø shvrelv́m dø wálv́m dvpvt mèí nø gvray ó mvré cà nø shóngnøt kaq nøngmaq kadvgvp nø dvdv̀m ò nø kv́mnøt tvrà yv́ng jø̀ngjǿng cúnshì lúnlv́m dvpvt Yesuí wedø lv̀ngdø̀m niq dvpvt kaq nøngmaq kaq dvtá nò lòng gø íe wa kà íe. Pawalv́m wani nø lv̀ngdø̀m niq wa nø shvngbe dvpvt v̄le, pvlacè nøngmaq gǿrv̀m cúnshì we angcǿngcèrì gǿrv̀m dvpvt gø lv̀ngdø̀m niq wa we tvrà vl we rvtnø nøngmaq mvshì we rvtø̀ lv̀ngdø̀m niq mvhøq we rvtø̀ taq gvray mungkà Yesu kaq lún ò nø kv́mnøt tvrà kaq lún ò nø dvcøpshì nø dvgǿshì nø cúnshìe í nìnø gvray mvdv̀m ìshut ìgv̀n vl rvtnø íe wa mekvt yamukà taq kèní dvdv̀m lúnshìe. Shvngbe kà ò.